Insung Maicham, August tarik 27. A thupi: Chate thunun. Changtel: Thupilte bung 23, chang 13 leh 14. La chate thunun kipadam kin la, mol in zep le chin le thi ziang pua'n au. Mol in vua le chin, Sheol ah kipat hukdok zaw ding la hi ngal a. Tulai khawvel ah naupangte thununna piak hi le a haksa ta mama. Zilna sikul ah le naupang thununna ding ah zep chu lemchang talo hi in a lang hi. Gam khenkhat ah chun nu leh pate'n a chateu a doi gual ua thununna tiang ahiloleh mol ah lekkhum theilonau mun le a um ta ahi. Zia hin khawtang ah hoilo lam ah sukkhak nei zel hi in a lang hi. I Pathian thu uh chun chate thununna kipadam lo dingin ei hil a, hindan leh umdan diklo ah a um ut leh a hinkhua siamphatna'n zep mai dingin thupiak ei pia ahi. A duat leh hepi ziak ah a chate thununna pe ut lote hi a chateu thununna nuai in a um kit sek ui. A naupan lai uh leh nu leh pate a ding ah thunun a bailam lai hin haksa deu maleh i thunun ham ham ding uh ahi. Nu leh pa tamtakte chu a chateu zawk in a pau thei masang ua pat in a thunun sek tau a, a doi uh leh a dot zosiau bawlpiak leh piak hi chu nu leh pa hina ahi puai. Tunung leh i kisikna ding zawk uh ahi. I thunuai ua a um ziak uh leh i chate ahi ziak ah, a ziak hoi tak le umlo ah naupang zep hi chu Pathian thu'n ei zil til dan ahi puai. Thununna i piak uh hi hepina ziak ah piak ahi ti hi a hiat ding uh ahi. Thununna petu'n le hepina ziak ah poimaw chun a zep mai ding ahi.